Kâo kơkuh kơ abih bang ƀing amai adơi ayŏng adơi ta. Hrơi anai anŭn hrơi tơjuh, lơ 10, blan 9, thŭn 2023. Ƀing amai ană Thi mơ̆ hrăm, Thi ană hrăm tơlơi hơdip Khua Yang Yêsu, Jrai ta anŭn. Yuan lĕ Học Cuộc Đời của Chúa Giêsu. Yuan lĕ Học Cuộc Đời của Chúa Giêsu. Jrai ta lĕ hrăm tơlơi hơdip Khua Yang Yêsu. Ƀing amai hrăm sa săp, abih sa quyển mơ̆ Thi, abih sa quyển mơ̆ Thi yơh. Mơ̆ng tập sa, hră anai păl lĕ năm săp. Anai, hră hrăm tơlơi hơdip Khua Yang Yêsu. Anai lu ƀing amai adơi mơ̆ hrăm. Anai lĕ tui mơ̆ng phŭn yơh, anai mă hră ƀu hrăm ôh. Anai hrăm yơh, anai sa săp đĕt, anai biă tui yơh, anai dua săp, anai biă tui yơh. Hrăm ñu abih tơm thŭn mơkă 3, 4 thŭn hiư̆m anai. Anai săp pă anai. Mơ̆ Thi săp pă anai dơ̆ng anai, săp rơma dơ̆ng yơh. Mơ̆ lu kơ hrăm kơ anai abih lĕ tui yơh. Kơ anai yap yap mơ̆n ngă Việt Nam lĕ. Čang rơmang adai djru bĕ yơh. Hrăm tơlơi hơdip Khua Yang ƀu thâo lu, kơƀah lu mơ̆n anai. Čang rơmang adai djru bĕ rĭm čô gơmơi yơh. Čang mơ̆ thâo gil, čang thâo hrăm, čang dưi abih, năm săp lĕ dưi abih lĕ. Păl đơl anai, anai. Dua sut anai păl. 3, 4 thŭn ñu abih lĕ. Anŭn mơ̆ tơ̆ng ană Thi anai mơ̆ hrăm mơ̆ng săp sa lŏn, lŏn kơ mơ̆ kuai ôh. Anai săp pă yơh anai kơ kuai anai. Săp pă Thi čang tơ dua săp čang ñu mơ̆ng abih. Sui mơ̆n lĕ ñu abih lĕ, 3, 4 thŭn ñu abih lĕ. Anŭn čang ƀing ta lăng hŏ, ƀing ta djru bĕ, djru lĕ bĕ abih bang mơi. Anai mơi hrăm, anai mơi thâo lĕ, anai lu pơtô kơ dua mơi, anai kơƀah mơ̆n ƀu thâo ôh. Hrăm tơlơi hơdip Khua Yang Yêsu, tơlơi tam đơi, ƀu ñă pioh ôh, tơlơi mĭn pran jua ta, hrăm anai lĕ anai, hrăm anai lĕ anai. Čang rơmang mơ̆ ƀing ta djru djru lĕ rĭm čô gơmơi hŏ, čang mơ̆ thâo gil hŏ. Mơ̆ng phŭn mơ̆ hrăm lu kơ, anai abih biă tui yơh, anai ñu ƀu gil ôh. Anai ta lĕ lu kŭt, lu mă bruă dêh čar lĕ. Ƀu hmâo mơ̆ng anai hrăm ôh. Čang rơmang ƀing ta djru bĕ mơi tơm čô anai. Anŭn mơ̆ ană Thi, Thi săp pă anai, ƀing hrăm săp rơma dơ̆ng yơh. Anŭn čang rơmang ƀing ta lăng hŏ. Anŭn kơ ƀing Jrai ta lĕ hrăm hơget kơ, hrăm tơlơi hơdip Khua Yang Yêsu, Jrai ta anŭn. Yuan lĕ Học Cuộc Đời của Chúa Giêsu yơh. Hră anai, hră săp pă anai. Abih yơh, mơ̆ tơ̆ng hrăm tŏ tui anai săp rơma dơ̆ng yơh, săp năm yơh. Hră anai păl lĕ, yap hră anai lĕ. Čang rơmang ƀing ta djru djru lĕ bĕ rĭm čô gơmơi hŏ. Čang mơ̆ thâo hrăm gil, čang thâo hluh. Tui bruă adai, čang kơjăp tui tơlơi đaŏ. Anai lu mơi adơi ta, anai lu lơi lơi yơh, anai hrăm ƀu truh ôh. Ta hrăm ta tơm săp, tơm săp, hrăm tơm blan hmei kơ anai tơm thŭn anai mơkă hiư̆m. Anai sui lĕ. Anai hră anai. Hră anai abih hrăm yơh anai. Săp sa, săp dua, săp klâo. Hră anai, anai kơ anai. Tơ dua săp. Čoh lơkul anai rai, tơm hră hrăm, tơm hră kơ hrăm, pioh hrăm. Anai hră săp rơma yơh anai. Mơ̆ng čih anai, anai hră hrăm săp rơma, thŭn ruă nuă, hrơi kăm, hơnăl tuč anai yơh. Anai săp rơma, ƀu đaŏ hrăm săp rơma yơh. Ƀing mơi hrăm anŭn mơ̆ abih năm săp anŭn ta hmâo ƀăng jĕ khen yơh, yang tak mơi ƀing mục sư ta hrăm bĕ. Ñu tak mơ̆ ta ƀăng jĕ khen ƀing anŭn, ñu hrăm abih anŭn. Anai ƀing jing thê ta anai lu hrăm ƀu truh ôh. Anai hrăm sa săp, dua săp, kơ hmâo ƀăng anŭn lĕ. Kơ hmâo anŭn jĕ khen, ƀu jĕ ƀăng ôh, jĕ khen kơ anŭn. Kơ hmâo jĕ khen anŭn lĕ. Anai hrăm tơl 2 blan, 3 blan, ñu git hrăm dah. Anai ƀing lu rơkơi kơ thâo hră kơ ñu gil hrăm bruă adai lĕ. Ƀing mơi anai, ƀing mơi ƀu thâo pho soh. Ƀu thâo hră, ƀu hmâo anih ôh, gil hrăm, ƀing gơ̆ thâo hră, thâo hrăm Yuan lu, thâo tơlơi Mi lu, anŭn ƀu gil hrăm ôh. Anai ƀing mơi hrăm, anai ƀing mơi ƀu thâo phe pho soh ƀing mơi anai. Gil hrăm yơh. Yua bruă adai anai, đeh săl anai, ta lăng ƀu yap kơ gah bơngăt ta yap lĕ hrăm bruă adai lĕ. Anŭn lu hăng hrăm gah đeh săl lĕ, tơlơi bruă mă gah đeh săl lĕ, Mi lĕ tơlơi business gah đeh săl lĕ. Ƀu čang ôh gah anai, gah bơngăt anai. Anai čang mă bruă anai, čang ƀuh anai, yơh čang hmâo bơni anai, yơh anŭn. Ñu khăp bruă anŭn lu hloh. Mă bruă adai. Ƀing thâo hră lu lu, thâo tơlơi Yuan tơlơi Mi lu. Anŭn ƀuh hơ̆l hrăm bruă adai. Laih dơ̆ng kơ anŭn tơlơi Yuan thâo, tơlơi Mi thâo, lĕ gil hrăm hrơi bruă adai, čang thâo hluh pô anŭn. Ta thâo hluh biă, ta pha pơgơ̆p ta biă, yua ta thâo hluh lu, ta pha pơgơ̆p ta lu biă, yua. Čang mơ̆ng ƀing ta djru pơ djru lĕ rĭm čô gơmơi hŏ. Truh anai năm săp kơ ta tơm čô anŭn ka thâo krăn ôh. Anŭn mơi ta biă biă tui yơh. Anai ha pŏk hră, anai ha čô, anai dua čô ñu biă tui anŭn. Mơ̆ng blŭk ñu anai, mơnuih anai tui anai mă lĕ hră đôč, ƀu hrăm ôh hmâo anŭn. Čang mơ̆ng ƀing ta djru djru lĕ pơ rĭm čô gơmơi čang mơi thâo gil mă bruă adai. Mơ̆ng anai anŭn mơi tui anai thi yơh, thi lăm. Mơi tlâo čô mục sư mơi pơhrăm ƀơi mơi lĕ. Tlâo čô pơhrăm ƀơi mơi. Ƀing hlơi truh čăk truh anai năm săp ka thâo krăn ôh. Năm săp ñu pơkă abih yơh. Ñu hmâo jĕ khen yơh. Jĕ khen anai lĕ ngang tak mơi yơh. Ƀing mơi hrăm abih anih ñu eng jap anŭn. Hrăm sui ñăm anai, hlơi gil lĕ ñu tui truh, lĕ ƀing ƀu gil ñu ƀu truh, lĕ năm săp. Sui thŭn ñăm 4, 5 thŭn, kai čăk lĕ 5 thŭn. Tač čăk anŭn 4 thŭn. Bơni abih bang mơi ta mơlăng hŏ. Hrơi anai mơi anai thi săp pă, tơ anai săp rơma yơh. Năm anŭn tơlơi hơdip Khua Yang. Anai hrăm blŏk, anai, blan, anai, hră, anai, hră tal pă anai yơh. Tơl anai, anai tal rơma yơh. Anai, pơ kŭk anai, hrăm anai, blan 9, lơ 11 thŭn 2023 anai. Mơi lu hrăm, anai lu pơdơi. Anai ƀing thi soh anai. Ƀing mă run dêh. Kâo năm tôh hă? Brai dêh. Jrai lĕ hŏk hrăm tơlơi hơdip Khua Yang Yêsu, Jrai tơnăn. Anai mơi rơma čô, anai kơi pă čô. Thâo biă tui yơh. Pă tơm pŏk kơ čih, dua pŏk yơh. Ai, anai hmâo dêh, dua pŏk yơh. Ai, weh, mar, nah. Dua weh mơ̆ng yơh mơkă, tum, hmâo yơh ta, năng blah. Anai anŭn pô pơtao, ama Sôpia, dai siu yơh. Anai anŭn amĭ Sôpia anai yơh. Tih amĭ Suet anai yơh. Tih yă Tơdip anai yơh, amĭ Lơthi yơh. Anŭn, amĭ Hơk, ama Hơk. Tih ama Run, ama Henry anai yơh. Păn čô, dua păn čô, abih bang mơi hrăm. Lu anai abih pơdơi yơh. Tơm anai đôč tơl lĕ. Gơ̆p ta čih hră hiăp hiăp ƀĕ kơ anai tơ quay gơ̆p ta mui čang hmâo phim lăng pioh hiư̆m anai. Ta ƀu quay hiư̆m ta thâo lăng pioh. Thŭn pơnăp pơnăp kơ anai gơ̆p ta ngă tui kơ tơ quay phim, quay rah ngă kơ hră yơh. Ta quay rah anai anŭn ta hmâo anŭn ta ngă pioh biă. Ta čang lăng glaĭ thâo. Ta tơm čô tơm čô hrăm čang mơ̆ ƀuh glaĭ. Dŏ kơ anăp anai anŭn pô pơtô mơi yơh anai. Yuan lĕ mục sư anai. Mục sư mơi anai. Thi ƀai anai dua wang mông lĕ pơkă lĕ. Ană čư̆ng tač, ană čư̆ng tơdơi anŭn. Phara hlâo čư̆ng, čư̆ng hlâo tơdơi, čơđai ră lĕ. Ană čư̆ng hlâo, ană čư̆ng tơdơi. Ƀing mơi hrăm pih năm săp mơi hmâo yơh khen. Anai dua thŭn mơnăp tơ̆k ñu mơ̆ng pih. Lĕ hrăm pih ñu hmâo yơh. Ih ka tơm pư̆ jŏk, ƀiădah ih hmư̆ mơ̆ kơ, ƀu djơ̆ lăng hnam ôh, dui hĭ ñu. Min ta dơ̆ng gah pă jĭ biă. Yim ñu anŭn, hă. Kỹ thuật đó, ngă ƀai anŭn. Yim ñu anŭn. Hmâo min, min. Yim ñu anŭn. Anai, anai, ană mơi čăp. Ta hrăm mă bruă Ơi Adai čang kơjăp tui. Čang prŏng tui tơlơi đaŏ ta. Čang ngă pơmơak kơ Ơi Adai. Yua ta dŏ amăng lŏn tơnah anai lu tơlơi soh sat, tơlơi phi kreng. Tơlơi djăp mơta yơh tơlơi truh amăng lŏn tơnah anai. Sa hrơi tơdơi lŏn tơnah anai či rơngiă mơ̆n. Amăng dêh čar Ơi Adai dŏ nanao hlŏng lar lĕ amăng Ơi Adai. Lŏn tơnah anai ta hmâo čang rơmang ôh, sa hrơi či rơngiă yơh. Đa hrăm anŭn kŭk đe Chúa Giêsu anai, gah anai. Anai thi anŭn hră tal pă anai. Anai, anai hmua yơh. Thi tal pă anai, anai hmua yơh. Mă tơ kŏ ñu, mă tơ kŏ ñu, ñu djơ̆. Ñu prăk ñu mă. Lĕ ƀing ta lăng glaĭ hŏ, truh pơ kơ ƀing glaĭ ta. Kâo thâo kâo yơh, kâo sa boh kâo ing, kâo soh anai, kâo soh sa anŭn. Ngă anŭn boh anŭn. Boh anŭn kơ boh glaĭ. Kâo tŭ. Sụp to lơ. Yang kơ 100% kơ ta anŭn hă. Ñu ngă plơi, ñu ngă plơi Kapernaum, ñu ngă. Ñu ngă, ñu ngă. Ñu ngă. Sai, kơ Samari, sai, sai. Kơ dư na. Lĕ nôp tơ thi nê hlâo, mơ̆ kơ nôp ta. Thi hlâo, rơ̆ng čăp ƀai plŏng lĕ nôp.